नमस्कार, मेरा नांऽ प्रियंका देवी ऐ। में परेड कालेज दी छात्रा आं। में बीए थर्ड सेमेस्टर च पढ़नी आं। मेरा रोल नंबर 1684 ऐ। ते अज्ज डोगरी मान्यता दे दिवस उप्पर में थुआढ़े सामनै इक कविता बोलना चाह्‌न्नी आं, जेह्‌दा नांऽ ऐ "आओ डोगरी गी बचान चलचै"। आओ डोगरी गी बचान चलचै, बचाने गी अपनी पंछान चलचै। डोगरी साढ़ी मां बोल्ली ते अस एह्‌दियां संतान, होर कुसै कन्नै नेईं साढ़ी एह्‌दे कन्नै पंछान। जिस चाल्ली इक माऊ दा थाह्‌र होर कोई निं लेई सकदा, उस चाल्ली इस माऊ दे थाह्‌र होर कोई निं बेही सकदा। कदें निं आवै बुढ़ापा, इसी ऐसा अस जुआन करचै। आओ डोगरी गी बचान चलचै, बचाने गी अपनी पंछान चलचै। डोगरी बोलगे तां डोगरे खुआगे, नेईं तां अस बिन माऊ खुआगे। आपूं बी बोलचै डोगरी ते दूए बी कराचै पंछान, जे एह् ऐ साढ़ी मां ते अस एह्‌दी संतान। इस मां-बच्चे दे रिश्ते गी पूरी चाल्ली निभान चलचै। आओ डोगरी गी बचान चलचै, बचाने गी अपनी पंछान चलचै। डोगरी डोगरें दी शान ऐ ते बोलने च बी आसान ऐ। बोलियै इसी गै असें बचाना, नेईं तां साढ़ा नुकसान ऐ। दूर छोड़ने सारे भरम, बोलने च निं करनी शर्म। डोगरी बोलना पैह्‌ला कर्म, बाद च बाकी सारे धर्म। पूजन सारे इस भाशा गी, इन्ना इसी महान करचै। आओ डोगरी गी बचान चलचै, बचाने गी अपनी पंछान चलचै। डोगरें गी एह् मेरा सनेहा, डोगरी कन्नै एह् छिंडा कनेहा। आओ अज्ज गै संभली जाचै, डोगरी दे गै गीत हून गाचै। होऐ भाएं कोई दिन बार, डोगरी रʼवै साढ़े पर सवार। बच्चे, बुड्ढे, नौजवान, डोगरी बनै सारें दी जान। इस डुग्गर दी डोगरी राहें आओ इक समान करचै। आओ डोगरी गी बचान चलचै, बचाने गी अपनी पंछान चलचै। धन्नवाद।